Azul, tadyant n wass-a, isem-is Kullec yettwaxelleṣ. Yiwen n ilemẓi, mi d-yeḥḍer ad yekfu leqraya-ines, ad d-yeffeɣ d amejjay, aṭas n waguren netta yettwali yiwet n tkeṛṛust n waddal di temzikkent deg ufrag n wanda yeqqar. Isers-itt-id dinna win yeznuzun tikeryas. Baba-s d win yesɛan aṭas, yezmer ad s-tt-id-yaɣ. Yessuter i baba-s, yextar ayen ara s-d-yefk d tarzeft mi ara yili yekfa leqraya-ines. Ass aneggaru ideg ara yekfu iqerreb-d. Ilemẓi yettraǧu, yebɣa ad iẓer ma yella s tidet baba-s a s-d-yaɣ takeṛṛust-nni n waddal. Ar taggara mi d-yewweḍ wass-nni, yessawel-as-d baba-s, yenna-yas: "Atan ferḥeɣ yes-k aṭas imi i tẓewreḍ di leqraya, yerna ḥemmleɣ-k." Baba-s yefka i mmi-s yiwet n terzeft i yerra daxel n yiwen n lkaɣeḍ ireqqmen. Acḥal i yerɣa wul-is, yebɣa ad iẓer d acu i yellan deg-s, yeldi tarzeft-nni yufa d adlis iqedsen. Taɣlaft-ines s uglim d aberkan. Mmi-s yenna i baba-s: "S yidrimen akk i tesɛiḍ, d aya kan i k-yefka wul-ik ad yi-t-id-taɣeḍ? D adlis iqedsen?" Yeldi tawwurt s zzɛaf, yeffeɣ seg uxxam. Yeǧǧa-yas din adlis-nni. Mi ɛeddan aṭas n yiseggasen, ilemẓi-nni ɣlin-d fell-as iɣeblan meqqren. Yuɣal d ṭṭbib, yesɛa yiwen n sbiṭar d amecṭuḥ. Nedlent tewwura-ines, yexṣer di kullec. Yeldi wis sin, ixṣer-it daɣen. Kellxen-t yicriken-is imcumen. Yufa-d iman-is di ccedda, yenna deg yiman-is: "Lemmer i smeḥseɣ i ṛṛay n baba, yili ur d-ufiɣ ara iman-iw di twaɣit am tagi." Kullec yenza s wazal irexsen, yerna mazal-as ṭṭlaba. Ula d tameṭṭut-is teǧǧa-t. Yufa-d iman-is d win yettektilin iberdan, kra ur t-yesɛi. Dɣa yemmekta-d baba-s, netta yuɣalen d amɣar, yeqsed ad iruḥ ad t-id-iẓer. Acḥal aya ur t-iwala ara, seg wasmi i d-yekfa leqraya-ines. Ciṭuḥ n lweqt uqbel ad ikker ad iruḥ, tewweḍ-it-id yiwet n tebrat i s-d-yennan: "Baba-k yemmut." Yefhem imiren belli ilaq ad iɣṣeb tikli akken ad d-yawi lweṛt-ines. Mi yewweḍ ɣer wexxam n baba-s, iḥulfa deg wul-is s yiwen n leḥzen d ameqqran. Yebda yettnadi di lqecc n baba-s. D acu i yufa? Yufa adlis-nni iqedsen. Win akken i s-d-yefka baba-s d tarzeft, yufa-t deg umkan-nni ideg i t-yessers. D iseggasen ay yeqqim din. Din yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, yeldi adlis-nni, yebda yeqqar deg-s. Mi yettezzi tiwerqtin, teɣli-d seg-s tsarut n tkeṛṛust seg yiwet n tebrat. Tella sdaxel n wedlis-nni iqedsen. Sufella n tsarut-nni yura yisem n tkebbanit i yeznuzun tikeryas n waddal. Ih, d takeṛṛust-nni ay yebɣa akken si tazwara. Yufa daɣen yura wass d useggas ideg yekfa leqraya. Di tebrat-nni daɣen yufa yura: "Kullec yettwaxelleṣ." Ay imdukal, Ṛebbi mačči akken i t-nefhem nekni i yella, meɛna yettili akken ara d-ibeggen iman-is netta ar ɣur-neɣ. Akken i yebɣa netta ara d-ibeggen iman-is ɣur-k. Ixelleṣ kullec deg umkan-ik ɣef umidag. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.